अरे बाप की सो जितेंद्र, विशाल कहाँ रेगो? मारे कई मालूम यार। अरे तम रुको यार, यहीं मैं ओके लेके आओ, कना कहाँ रेगो। हाँ, हाँ, तू लेके आ यार। अरे यो कना कहाँ रेगो यार, कई खुआगो तो हमारे माथे आएगो यार। अरे यो यहाँ बैठो है, क्यों रे? थारे कद का ढूंढ रहे हम, यहाँ कई करे तू? कई कर रियो मैं यहाँ? अरे मैं यहाँ यह देखवा सरू बैठो हूँ कि कांटा वाला बाबा कांटा पे कैसे लेटेगा। अरे तू चल यार, यहाँ की जो खा जाएगो तो हमारे माथे आएगो, चल। तो दोस्तों, हम पिछली बार आए थे जब हमें कांटे वाले बाबा नहीं मिले थे, लेकिन इस बार हमें कांटे वाले बाबा मिल गए। बोलो कांटे वाले बाबा की जय। महाकुंभ प्रयागराज 2025। आखिर अजय अपन धक्का मुक्की खा के प्रयागराज आई गया। हाँ जितेन भाई, पर भूख लग री यार, आप कई ना कई खा ला यार। चल चल, थारे कई खड़ा दूं। क्यों रे विशाल, यहाँ कई करे तू? तू तो हमारे से कॉलेज का पेपर की के के आयो तो नी, और यहाँ महाकुंभ का मेला में भेल बेच रियो यार। अरे हाँ, मैं तमसे झूठ बोल के आयो तो, पण तम या तो बता दो, तम कसा आगा यहाँ? अच्छा। अरे दादा, यो महाकुंभ को मेलो 144 साल बाद आयो है, अबे नहीं आएगा तो कदे आएगा? ले तू तो सब बात छोड़ यार, भेल लगा दे, बहुत जोर से भूख लग री है हमारे। हाँ यार। हाँ, ठीक है, लगा रियो। ये लो। क्यों, कसी लगी भेल? अरे भेल में तो मजा आगा। चल ठीक है, हम जा रिया, कर तू थारो धंधो। अरे कहाँ जाओ, पैसा दे के जाओ। पैसा? अरे पैसा काय का रे, तू तो हमारो दोस्त है, हमसे पैसा लेगो कई? अरे दोस्त है कई, हमारे माता के में बारात में आ गई, ला दे 20 रुपया। ले भैया, चल रहे थे, यहाँ सब कमाने बैठे हैं। दीदी का खाने आ गया। अरे जल्दी चलो यार, अपन यहाँ महाकुंभ प्रयागराज का मेला में ताका अपन को मिल नहीं रही वो चीज। अरे चल तो रिया है, पर कहाँ चल रिया है या तो बता दादा। अरे चलो सही, मैं बता दूंगा। हो। अरे जितेन भाई, मैं नी 1 घंटा से ढूंढ रियो, पर मारे मिल नहीं रही यार। कदी एक बार मिल जाए नी तो मारे शांति मिल जाए, और कदी वो मारे नहीं मिली नी तो मारो ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगो यार। अरे मारे माला में थारे कई चाहे, ले। अरे मारे पानी थोड़ी ना चाह रियो, ये तो मारे गंजेर को दिखो, मारे तो राजश्री चाह री, मिल जाए शांति मिल जाएगी। अबे साले। अरे थारी की तो, अजय देख तो सही नी, राजश्री का चक्कर में 4 किलोमीटर उल्टो चला के लाओ अपने, अब तक का तो अपन घाट पे हिट जाता तो।